It's okay, no problem. Sakit no, kun kenti kun terjatuh cepet. Thank you, ya. Thank you. Nah, lanjut masuk. Masuk. Ini kan. Oh, ini. Parkir ini. Cantik, nah, kebeken. Waktu di mana pinggir pantai? Dalam pembukaan. Sekarang lagi foto jalan ni, kawan. Nah, foto kah? Be, ini be, handphone be. Handphone tu. Handphone tu, handphone penuh. Oh, baterai mana, habis. Di, oh, power bank. Boleh dak masuk sini? Dak bayar lagi, Cik. Itu be cuma nilai deh. Itu aja. Halo. Nah, situ mawar akhir. Oh my God. That's what happens when it turns black. Yeah, yeah. You can't see. You can just barely see. So there's like, they also have the person here. Okay. Udang macam ada beli lagi di sini, Pak. Alah, tuh, situ selampau. Habis. Oui, c'est vrai, oui, c'est tout à fait ça, alors qu'il est pas mort du tout. Normally we do it during when I was a child. Ini orang-orang film di sini. Film itu dulu apa? Calon Arang. Cuma apa? Bukan ini. Nggak apa-apa. Iya, lihat aja. Itu ada golek semua. Langsung. Ada pelong ini. Ada pencong. Oh, ada pencong. Ini pelong. Aku merekam. Handphone. Amen dipoto di sini kan pacak diedit kele. Dai ku au, dai ku ci i. Kirim ke WhatsApp. Emperan. Dia, kalau malah kita berekam di mata sini. Oh, banyak memorinya ini, kaba? Bukan, tu ada baterai. Dido, la penuh baterai. 8 giga memorinya ini. Jangan khawatir, kaba. Kamera aku nih, ya. Buka kamera ku ni, eh.